Hello guys, appíngém kumpasudung, Rani Vlogs pé kané takamém kumpasudung. Nolu thumbnail ém kala kindungai bo pé, silong ngokké birthday é, émpila ngolu ajjoko party pé ipé émna médung, édém nolum ajjoko léngkan biye. Odokké akké jonmodin mai, séko daggom ilí dak, ajjo daggom sin, édémpé ngosin ajjoko ipé émna médung. Odokké nolu si video sim skip mapé kala duto. Odokké channel so anupé gídagmílo please like, share, comment, subscribe líkbilang. Odokké supak ngolu Dhemaji tolopé gísa poye. Tolo mane okko imna pé gídu ji nolu tolopé gímílo kinpaye. Odokké nolu katíla duto. Odokké supak ngo gísa ye, ngolukké kaka odé lang ngo. Dhemaji sopé supak ngolu gísa dakbo, odokké sé ngolukké kaka odé. Aipé bani suda, odokké émdaggomsin nolum léngkan bidung. Supak ngolu bojar sopé gípoye Dhemaji. Brihospoti ém pati dak, émpila so ngolu bojar attar mokolo gídung. Déko ikabo bojar sopé gíkuma namémé, déko ikabo, 5-6 bosor ko ikabo. Odokké nolum si léngkan biye. So bojar attar ko supak ngolu mopodung. Dhemaji sokké supak ngolu duglen takkubo, odokké ngo Dhemaji sopé kapila gídun émnamílo ngo cake ko order tagai konno, odokké supak ngo langkukolo gídungku. Akké jonmodin é ajjo daggomsin cake ko gadlí dak, émpila ngosin dé order langkukolo gídungku. Odokké malík dé tattonam cake dém bonai takbo, da émpigel ngokké luksunam dém bonai toma. Ukum sopé supak ngo gípíng dungkubo, déko la dupé. Mane ngo cake dém order tagai, émpigel ngokké mane luksunam dém order bitoma, émpila ayém so aru ngona déri kang. Odokké okko okko baru ngo bojar attar mobom takku supak nolum léngkan biye. Bojar attar dé odokké ngo ajin mang, silo tu bajé nam dopa mang, émpila ayém ngo rém bulu mítoma bong. Mam puri suri bonai pé émna métagai, puri logot do alu baji, motor dém pité émna métagai, émpigel ila toma bong, bajé nam dém doman mang, émpila ayém. Mane répénam attar mabong nam lupé, odokké. So dokké ngo cake dé odokké sugam pé khuli gela léngkan biye. Odokké sé ngolukké oibu. Hi. Odokké sé ngok balloon, mane Dhemaji tolok magola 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 mane ekta color ong pama, odokké jene tene pato. Odokké sé bulu mudla dung baru, mudam madé. Abayang dodé. Lotto. Odokké sé ngolukké narikol pa iné dé. Ani siya. Odokké sé atísin é. Odokké sé muri rébom takku, odokké sé sira, odokké sé seni, odokké sé badam, odokké sidokkan, odokké sé gur. Badam sém odokké léngkan pon. Atísin makan kan orang malang tu si mangku maida. So, odokké badam. Odokké sé ambun é pomdengla létak. Paban mopé émna sé. Kirla létak. Odokké sé ngolukké Ayo, édé oke maran pikil, mane donam lu bo, odokké sé punyi paksé gakir ong bo, au gakir. Gakir sém supak ngolu saliyang kolo pílen podung, ektang ko mane doi ong bo, jar kadé odokké gulting dok kadé, silokké legapé gakir, émpila Manyi paksé mix podung, odokké seni sém sin dé mix dung. Doi dé mane gutang gutala idung, jar dok kadé. Paban dém supak ngolukké mo létakbong, kangkíto ka, odokké dokanla idang na. Nolu dokan dobo baru kaduson kamason, paban sokké odokké líktak narikol ém lang badam ém. Supak ngolu dopo ma, cake gadpo ye, odokké pé ngolu ekiyo pé doye, odokké appíng nanyi bulu bai bulu hai bidung. So dokké decoration inam dé, ngo aipé pink color ém kalak suda, émpila ayém balloon sém ngo pink color ém mago magola jene tene pato. Besi ko heavy pé ima, ekdom aro simple pé itung. Supak ngosin dé dress getakbo, odokké cake sé gadpé émna idu bo, odokké nolum si léngkan biye. Déko sima, odokké émpé simple pé itak. So dokké ngokké cake dé ngo gísa dodém pink color pé bonai manggai, émpila ayém ngo bonai modung émna déri kang. Silo odokké ngokké 19 bosor ko complete kabo, appíng asirbad ko bilang, kangkanpé ngo sangan pala dudopé. Cake gadpé bo émna supak ngolu mom jolai dubo. Cake gadma ngodapé supak ngosin dé ajjoko kumdung, kangkanpé sangan pala dumo kalang émna. Lekkém sambina kanang ayém. Laddu. Yonyo, yonyo. Are. Apa? Ayo, Bapak. Ayo, Bapak, ayo, Bapak. Doman dai dé biye bo. Cake gad gela supak ngolu kumtai sopé gísa dungkubo, odokké Ayo borpé émna idung. Muri é, sira, odokké paban dém bulum bitu bo na, odokké cake dém. Tani é sin dé gíabam kangkubo, odokké supak ngolu sin dé dopé bo émna iye dubo. Odokké sé ngolukké bai é bo, odokké sé ngolukké Bondi bé, kapé baru bani dakbo ji, okkom na aro luye bon, boggani dém. Odokké sé ngokké ajon annyi dé, Bondi sin dé dubo, odokké supak ngolu sin dopo ye. Muri é lang sira déko dupakang, nolu ai kangkí toka, détté ima tani kírí dé odokké édé tani dongap kandagai. Ekipé annyi paksém mix takbo na, muri dém lang sira dém. Odokké sé sin muna sé déko dupakang. Muri é besi yang ko dungkang, odokké sé sira. Supak ngolu dongap tíngap to, odokké silokké video dém kapé kato ji appíngé comment lo lubilang. Kapo kamílo please like, share, comment, subscribe lubilang. Odokké next video ríksulangkupé, bye bye.